Ekipa Korpu Isar Bandeira hahú preparasaun ba loron 28 de Novembru, hodi komemora proklamasaun independénsia ba dala 50. Iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia tinan ne'e diferente ho tinan antes, tanba tinan ne'e komisaun organizadora envolve mós ema ho defisiénsia ain, feto ida ho mane ida iha ekipa Korpu Isar Bandeira. Koordenadór ekipa Korpu Isar Bandeira hatete, daudaun ne'e sira halo hela preparasaun ba fíziku no mentál durante loron 14 ne'ebé hetan husi F-FDTL no PNTL. Ne'e ami hahú iha dia 14. Dia 14 ne'e membru sira tama ona. I konfirma i depois instrutór husi PNTL, FDTL. I mós sira tránzitu sira, halo apoiu. Hahú dia 14 até dia 28, data realizasaun. Sira fahe malu iha dia 29 foin sira fila ba uma. Ami iha esperansa, preparasaun, mezmu laran loron natoon, efetivu treinu iha 9 dias hanesan ne'e. I loron ne'ebé natoon ba ami, i entrega tomak ba iha instrutór sira, hodi prepara sira fíziku, ho mentál, ho ordem unida sira. Atu kompleta liu, bele husu kapitaun, atu nune'e bele kompleta. Ne'e baibain treinu sempre hanesan ne'e, sempre akontese. Maibé durante ne'e ami komesa husi 2008 mai até agora. I treinu sempre iha akontesimentu, maibé to'o loron agora katak nunka mais akontese para iha ne'e. Ami espera katak sei la akontese iha loron agora. Tanba ne'e ami iha médiku preparadu. Hala'o tiha iha 20 de Maio 2025 ninian ne'e, ne'ebé sira ne'e membru tuan hela. Proklamasaun nian ne'e, 14 dias, 14 dias ba preparasaun. Ne'ebé hahú husi dia 14 até dia 28. Ekipa Korpu Isar Bandeira Eva Soares Martins sente kontente tanba bele hola parte iha ekipa ne'e, maski ho kondisaun defisiénsia ain. Nu'udar ema ho defisiénsia, i hala'o atividade ne'e só ami-nia esperansa. Katak ami maski defisiénsia, maibé tenke halo atividade tenke hanesan ho ema ho defisiénsia. Ami tenke iha esperiénsia, asesu ba atividade hotu. Ami sente kontente tanba ida-ne'e mak foin mak dahuluk ba iha tinan ida-ne'e. Preparasaun, ami hanesan foin mak mai, foin dahuluk, maibé hanesan orsida mak ami sei bele sei treinu fali tan. Agora hanesan ami akompaña hela. Ya. Membru ekipa Korpu Isar Bandeira ne'e kompostu husi eskola São José Operário na'in lima, São Pedro na'in lima, 10 de Dezembro na'in haat, 5 de Maio na'in haat, Amigo de Jesus na'in 11, Paulo VI na'in lima, no Eskola Nicolau Lobato na'in haat, no husi membru ne'e na'in rua ho kondisaun defisiénsia ain. Iha preparasaun ne'e ekipa husi autoridade munisípiu hotu hahú halo ona barraka hodi hala'o feira iha komemorasaun ne'e husi loron 22 to'o 28. Juliana Maria, GMN.